October 2024, kim 9 a.m. Ole, as usual, etiya ki ase, etu hi hobo. Pingpong Council Hall. Thank you. Etu chairperson tu moi thakibo. Aro order of the programme, manche akina shu. Number 1, adenki tamken tamnubo, Dr. Pyurimong, Pastor, Pungro Village Baptist Church. Levi hemhudüja, atün samushi. Mosanü amujube madangge kür. Tüsho kingaün bung kheak lakhi ti kür luba Arongnü atsürübo, tüsho arü kimihbo kheak rapkeji. Hanangnü abinü arübo, tüsho kimihbo Atungpuh kilim müsühkhit. Mosanü Aron tüsho atsürübo ki tha, shi lude uba Atungpuh shorubung kimyam ribit kinü chungang, tüsho Atungpuhnü thiyu kamji kinangde amüsühkhit ki kingaün mulok ching lakhi yikhap bebah ju chingnü tsang. Leviticus chapter 8, verses from 30, 31. Aduso jibu lungki thiri tsübu tsungkheaknü tsung tsü, tsünokbo müsühkhit alakheah. Jide tsüba ha tikheak a, ha tikheak a. Yimlubu she mükhiungi de, hapkhiungbulang ahi be nü yangkinü. Atikheak tu kyochibu tsungkheaknü akhukhitbah lenü alakheah. Shi jimübah tütüshe ashido, tsühyukpü, tüsho lühyukpü, tüsho yinchidung lüji. Tsühyukpü she, müsühkhitbah lenü lüri alakhi kim lakheah. Yinchido isa kim a, isa lenü, isanü piu la kim a, isanü lak la shinyak khüzü hü, shiro la, alala müsühkhitbah, ha lakbah thachoki, limih tsürübo miki, nü müre tha ato, thade, nü shang thalang athabi a. Alü sümü lade, wu lade, miro ching amuzho lade, nü shang thalang athabi a. Tüsho, khe nyi lün ching a, kaching, kadüga lübo handar zolanü, harübo shiwa thachoki, yuri shi thok lak thala shi thalang athaba. Ahü rümulo tiyak lün, tiya shang thalang athaba. Bible hacho kheok chiri, tüsho khe nyi, münchi lo de abu. Tamkhünang ba. Isa photo ko lang di jiba na. Ekbar. Hindi lang naman na tamkhünang so. Amo siya po. Full itu khan tu, poison dhora manu khan, magic kura manu khan tu, ama khan area te aro raise up kuribo. Titia ama khan itu, ama khan custom ase, bujine ketia itu, ama khan itu involve kuribo, itu khan tu sob kharab hobo. Itu karone ami apuni khan logot koi ase, ketia bi etia taksa papa de, itu tu nakuribo lage. Ama khan yate dress, yate kiman ase, war jale bi prarthana kurikene jabo. Na, church jale bi ama khan Isor janikene jabo. Bosti banale bi itu Isor janikene itu bosti banabo. Itu karone, khala ka karone, iku nahobo. Hoilebi ama khan itu taksa papa de. Asane machak chalo zene. Humbokre atsütsüne thabi chek loksa rene. Asane kacho de kene upori rangbu ke. Asane spirito. Uri bu bi le poklen spirito. Asarong arbu. Uda de ko ne zok smechi bu. Neke smechi. Ude lane festival kha luanü ke atsübo Holy Spirit en kha upori luanü asane upori o ngiza dikhala tsübo. Tabo, topiki la de ri zada, jangkung ri tu lupu, uke, asa chile pule na, kangkung ni pok ri ngo, atsü o yang ni, aki ka ta ke na mi so ke zada, uta puo shi ye pa, ngo pi ko. Khünu anü, Pyongyang ching pastor khünu anü. Sa Pyongyang le ching, tüsü le bi, sa ya le bi. Bi le ta chong nü, amüti bi le bi. Pong ta chong nü, khünu le bi. Tony le sa ka, ching la ni, ye. Sümüti, nü, kü, sa ka. Community le sa ka, salam. Tony ka ta ka le te ngo. Nü sa pü de chire nü kata sürede. O kayile no. Shika ma lu je ta lu la bi project lo nü. A bi so de shika le. Ku wa sa ba. Akete tani te. Mon biya napabi. Ama khan ghor laga kotha para kobo karone, ama khan ghor laga najana manu khan logote akhede maf mangi ase. Hori, Revelation mi tong na, ata sai mi tong joka alike isa yinsu. Ata poli chila, kata sana, hate ni, Yurukhanü Khrista ayu nguzara. Kete sera sana nguruk nguzara. Alo mia gam hikü lava ederlem, India gam hikü lava ederlem, toa li toa tiuro jingnü, zü shema de no shema de, isa jembu jula ya de la. Ole e o, ole e o, ole e o, ole e o. Alo dia gam hikü lava ederlem, India gam hikü lava ederlem, toa lim toa tiuro jingnü, zü shema de no shema de, isa jembu jula ya de la. Ole District administration laga behalf te Tsewlaknyi greetings sob manu logote ahikena pohchai di ase. Bishi khushi para apni khan logote ahikena, bohikena, eki logote celebrate koria, etu bishi khushi pai kena ahikena bohi ase. Apni khan para ami khan ke hodai yad kuri kena, ami khan ke bi loi kena, alag manu bhabana na kuri kena, ami khan ke ahi kena, ami khan ke bi hodai etu laga family te thaka, etu laga community te thaka laga, eneka bhabana kuri di kena apni khan para invitation, gift alag alag di kena ami khan ke hodai morom kuri thaka karne bishi khushi paise de, koi kena etu apni khan ke janai dia.